Terus? Kalau nama kakak ini siapa? Jeffrey Nicole. Is, beda tapi lainnyo. Eh, itu sama. Eh, iya, beda, deng. Kalau yang itu kuli, ini juga kuli apa? Tidak, kalau kakak ni pengawas. Eh, supervisor berarti kakaknya. Iya. Pengawas apa, Kak? Terus, terus, dak apo, terus. Kalau uwong gawe, kakak ngawasi. Kalau uwong balik, kakak ngawasi. Kalau uwong serakah, kakak ngawasi juga. Kalau uwong makan? Kakak ngawasi juga. Kalau uwong gajian? Kakak ngawasi juga. Berarti kakak ni pengangguran, dak level nian, yang itulah kuli, ini pulo pengangguran. Terus? Oi, Dek, kalau adek tahu kakak ni, eh, apa? Iya. Oi, iya. Oi, Dek, kalau adek tahu kakak ni setia sama adek. Kalau biso, cinto kakak ni untuk adek kalau. Is, Kak, aku ni dak butuh cinta, aku ni butuhnya duit, iya dak? Bener nian. Ampun tuanku, kami ni cak ini cak ini. Kami ni makan lemak galo, hobi kemano-mano. Ketemu mereka dia dia sarong, mana galak kami cak itu. Ampun tuanku, men dijingok-jingok dua uwong ini dak waras. Katek duitnyo pulo, is, dak galak. Terus? Iya tuh, dak bener galo mereka ni, dak selevel sama kami, level kami ni budak IGM. Ya sudah, amun mak itu, kakak ini untuk aku bae, ya dak? Ya dong. Asal kakak setia sama aku. Tenang be, Dek, kakak ni paling setia. Ya, dia, Dek. Iya. Ya. Terus? Sudah. Iya, iya. Hai, sudah. Kalau begitu, kita, hah? Aku akan menikahkan Zara Siti dan Abidin Syah terlebih dahulu. Akur-akur yo kamu beduo yo, misalnyo Abidin nak makan ayam, kasihlah ayam. Misalnyo ayam habis, kaki ayam dak apo-apo. Men katek pulo, iwak asin gulu ayam dak apo-apo. Men katek pulo, usah makan. Duo kali. Terus? Masuk aku lagi, masuk lagi. Ya sudah, ayo kita antarkan Zara Siti dan Abidin Syah ke depan gerbang istana. Ngomong apa? Demikian pertunjukan dari kami dari kelas 10 RA Kartini. Jikalau ada salah dan khilaf, mohon dimaafkan.